আল্লায় হঅদ্দে, যুদি লাভবান ব্যবসা করতে মনে করলে কুরআন দিয়েরে ব্যবসা করো। বেশি বেশি। বউত কেঅ হয়, হঅদ্দে কুরআন দিয়েরে ব্যবসা ন করিও। এই কুরআন দি আল্লায় ব্যবসা করতে হঅদ্দে। কুরআন দি ব্যবসা করতে হইয়্যেদে, হনে হইল্যা ব্যবসা? হঅদ্দে কুরআন দিয়েরে ব্যবসা গরন মানি অইয়্যেদে, আল্লায় হঅদ্দে, ইয়াতলুনা কিতাবাল্লাহ। বেশা বেশি কুরআন শরীফর তেলাওয়াত গরন। কুরআনে মজিদর তেলাওয়াত গরি গরি কুরআন দি আল্লার লই ব্যবসা গরো। ইবা এমন এক ব্যবসা, যেই ব্যবসার মইধ্যে শুধু লাভেই লাভ, হনঅ প্রকারর হতি নাই, হনঅ প্রকারর গুনারি নাই। যে জিন্দি কুরআনর লই বাজে, আল্লাহ ইবারে ইন্দি দামি বানাই। সুবহানাল্লাহ। হযরত উমর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু যেঁত্তে রাষ্ট্রনায়ক অইয়্যে, প্রায় 22 লক্ষ বর্গমাইল পৃথিবীর শাসক হযরত উমর। একদিন বলে সফরত যাদ্দে, জাগা এক্কানর মইধ্যে যাইয়েরে জাগা ইয়ানত তিয়াইয়েরে হযরত উমর হাঁদের, চোগর ফানি ফুসের। ফোঁয়ারে উজির নাজির মন্তিরি-তন্তিরি যারা আছিল ইতারা হঅদ্দে, আমিরুল মুমিনিন, অনত্তু কেন, অনে হাঁদন গা? হযরত উমর হঅদ্দে, আঁই জাগা ইয়ান দেইক্যেরে আঁত্তু এক্কা হতা মনত ফরি গিইয়েদে। হঅদ্দে, কী? হঅদ্দে, ইসলাম ধর্ম গ্রহণ গরিবার আগে আঁই জাগা ইয়ানর মইধ্যে ছঅল চরাইতে আইতাম, উট চরাইতে আইতাম জাগা ইয়ানত। এহন আঁই গম গরি উনরে চরাইয়েরে, ফেট টেট ভরাইয়েরে বাড়িত লই যাই ন ফাইত্তাম দে, আঁই যঅনর সাথে সাথে না ইল্লা ছুঁয়াদি মাইত্তো দে আঁর বাফে। মানে আঁই গরু চরানির হাম্মানঅ দে ন জাইন্তাম। ইসলামর আগে আঁই ছঅল চরানির হাম্মানঅ দে আঁর দ্বারায় ন অইল, ন জাইন্তাম দে। আঁই কত যে গেইল ফুইন্তাম। হঅদ্দে আজিয়া যেঁত্তে রাষ্ট্রীয় সফরত, যে 22 লক্ষ বর্গমাইল ফিথিবী শাসন গরির, তহন আঁত্তু জাগা ইয়ানর হতা হই মনত ফরিয়েরে আঁত্তু হাঁদানি আইয়ের দে। যে উমর জাগা ইয়ানর মইধ্যে ছঅল চরাই ন জাইন্তো দে, নিয়মিত বাফর গেইল ফুইন্তো।